Shalom, salam dalam kasih Kristus. Bulaka na kaloga, walungu lai duna Mauri Yehu, ita paraga balika la'na yayi ta waingu egi ati. Ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ada dipa bata rangu ya na pulu line Mauri, medika namo kata habaya. O Mauri ma, marijungu na ati ma, ka marangu ya na pulu limu na mabiha, na mamadi ya. Buoga ma ati ma manudu, ka makeri ya napa wukumu. Amin. Oli dadi buha, na pulu line Mauri walungu ta kitab Amsalu, ta kawodu 9 na, tadalaru na 1 na lapangu tadalaru na 12 na. Na parenungkan da la'na yayi walungu ta buku Wasiat, na majudulna Ka Maika Ta Lii Panaungu. Na kitab Amsalu ta kawodu 9 na tadalaru 10 na, na mawinangu: Na wunangu manyakatu yaya ka duna na mamadautanya Mauri, dangu na mapatadanya na bihana. Oli dadi buha, na pengu waingu kitu da, yaya napa wuku da. Yaya napa wuku da ya. Taka na pengu na ati da abi bata heli ya. Mauri na woda ka duta kaloga bata patadanya, gane ya nama napa pamanu da. Taka napa pamanu da yayi duna, ata wungang ka na makalungu. Katano yalang ka napa katano yalang ka napa tada hupuna widang. Taka gane ya nama dadi lai duta ta hupu daungu yayi. Engu tuna walungu ta kawunga daungu. Taka batauna mede kata padona ja. Beya nama kalungu waingu manyakatu da. Kata padonanya. Dang kata le'be ya nama da makalungu napa da pawukune Mauri. Tadalo pulu line Mauri la'na yayi, ata toma ka gane ya napa tuli nai Amsalu. Ana pangerangu ka hatau-hatau nama padedinya na uma. Tadalo ban padedinya na uma, na wolunya na pata padedi waina na uma nau. Na kayeka ja da tau da marijungu. Na kayeka ja da tau na mdamu. Kama kolinya na pengu widang. Na mapengu manyakatu duna, na kolinya na duma. Talanga patomanya na pulu line i Mauri. Bawinanya, hatau-hatau bana wuku kaya na pengu, na egi ati. Ka anya ka ta ati na mamadautanya i Mauri awa. Yeya, yeya nau na kuhina. Na kuhina. Yeya nau na kuhina. Dangu bana patakanya na hangahu moruku da, kana patabang jala ka na pengu da. Kata kolinya na magaloli walungu lai duna. Hatau-hatau na mamadautinya Mauri, na patakanya na kalung atina, ta oli na patau. Tadalo ata tonika na daungu yayi. Dangu pata haganya, haga jalanya ka na daungu na mabuongu. Ata pakalu wiki balida. Ata pawara wiki balida. Ata pakaradak wiki balida. Waingu egi ati ga kukuk. Dangu ka nangahu hari pana daudeya na ati da duta. Amin. Oli dadi buha, mai de kata habaya. Ta haga mu Mauri pamakaradaku. Hadidi karaha manyia ma bulu daba ma. Dangu na pulu limu waigana, kana tubu madungu tadalo ati manyia ma hatau-hatau nama langa ranguya. Amin. Oli dadi buha, toma na utudu na paparaga da duta la'na yayi. Abi bula di kamu like, dangu ami subscribe. Mauri Yehu na mapadula da duta bulu dabda bersama YKB. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.